Ràdio Occitània foguèt creada en 1981 sus Tolosa. Es presenta, donc, sus mantuns païses, donc, de l'anciana region Miègjorn-Pirenèus. Pausam de programas que son en occitan, d'acòrdi, mas tanben d'autras lengas culturas, coma diriá lo Fèlix Castan, que son presentas sus Tolosa, çò que fa que podèm aver d'emissions en portugués, d'emissions en catalan, d'emissions en castilhan e tanben una emission qu'es consacrada, per exemple, a la cultura e l'actualitat dels païses africans, per citar pas qu'eles. Es lo meteis material, bon, com i a dus camèras tanben, tres de còps, doncas i a tanben lo material vidèo e tot aquò, bon, pas per uèi, per el Bikini, i a pas besonh d'aquò, mas siquenon, i a lo taulon de mixatge, dus ordinators e qualques micros. Podèm sortir lo studio justament de Ràdio Occitània per anar, per exemple, far de dirèctes a La Toupine, un restaurant a Tolosa, quand i a de festenals tanben. Ambe un pichon studio que podèm metre dins la veitura e ben, qui es aisit. Lo Cédric Rousseau, lo collèga, a aviat donc un partenariat amb lo Bikini per prepausar donc un platèu especial en companhiá del Massilia Sound System quand fariá donc son passatge del costat del Bikini. Aquò s'es decidit donc fa plan de temps e donc nos sèm trobats a trabalhar amassa sus aqueste platèu. Massilia Sound System, qu'es una còla que se montèt dau costat de las annadas 80, si disi pas de colhardisa. Dau costat de Marsilha, es partit d'un biais tot simplòt, sound system tradicional, anam díser, rub-a-dub a la classica. L'importància de Massilia per molon de gents que son pas dins la lenga e dins la cultura a la basa, es que, ben, an descubèrt la lenga e la cultura occitana ambe Massilia e del melhor biais que siaga, de saure d'un biais normau. Per de que tot lo monde te ditz, ouais, la lenga, cal l'oficialitat, cal tot aquò, patin, cofin, non. La lenga, çò qui cal, es de normalitat. Sul platèu aviam doncas lo Massilia, donc los avèm gardats pendent tres quarts d'ora, avèm agut après de monde del dispositiu Lengas Migrants, DILAMI, qu'es prepausat per l'Universitat Federala de Tolosa, e avèm agut tanben, donc, El Gato Negro, e Lisa, que fa partida d'una associacion que s'apèla l'Octopus, que fedèra d'autras associacions qu'ajudan, donc, e qu'acompanhan d'artistas, e especialament d'aquesta passa, podèm dire que n'aviá plan de besonh ambe lo contèxte sanitari, çò d'autre.